Васиятла хӀякьли сабри. Цаэсилгъуна нушачу бузуй, чула шантала дехӀна бузуй, секӀал балхӀебикиб секӀал бурси гӀяртӀлуни. ХӀера хьунрала пайлаби саби. Хьунул адамла пайлаби саби. ГахӀял пайла ца пай биуй саби, рахла амарса, ебкӀибхӀели, ахирла биштӀа телебал. Дига ах хьунизихъа, дига цализихъа, биштӀа тулака, гахӀял пайла ца пай биуй саби. АхӀенбал авал пайла ца пай саби. Нушала чум дига, хӀябал, авал хьунул бахъалира, одна восьмая часть ахизи хъумхъубуца лебил ахъти. Царали, цалис виур, кӀялбали, кӀейса бултӀуси одна восьмая часть. Нушала шантала, губдантала имцӀалана балхӀебикиб секӀал бурса хьунрала хӀякьлизи. Масала, амарса адам цахӀти дусмер уже се убехӀела биштӀатера хъулабаира хъабу замана, хапла ца сунела ажал дайла гӀяруса хьунул адам, ваис вахъа замана иджай нах. ГӀяхӀси къуллукъ парахъесана, цайхъла хӀяттесана дигал дяхӀни вахъа, дигал сунела вахъа, хӀерила, тишу хьунул адам лерхъусар. Ай, ца замана бикибхӀели, хвалдикӀа замана хӀебикили, сунела биру саб шул амру. Ахир хьунул саджах. Хьунул саджи, ахиз гахӀял пайла ца пайра биуй саби. Сунела авал базир гьецӀабари, гӀидар ах амарса юртлизи руисар ах. Нушала се бирули? Ца кӀел гьанна случайта гьаджахъи рархиусар. Дудеш левхӀели, гӀяхӀрайса жагайса жагьахъи гӀямал бурсир, дудеш ебкӀибхӀели гьаджахъи рархиусар. Иха гунагьиз диркула, зулмукартира нуша. Нушала шилизир дурихти случайти, игар кто-то на себя ощутил букӀуяна, цала шилизиб гапахъаб пайда бури ахӀенна. Дудеш леркуясес гӀяхӀрай рубилая. Ахини гӀяхӀсичал ца кӀел бари дигал деркӀа. Магьар дихили карукиб хьунул сари, законный хьунул сари ахӀлах. Дигал дусмени калаб, дигал базрани калаб, ахила доля лебис. Ихизи хатӀа диркул хъвай лебсахъи. Ца гьай момент бурул саби. ДигӀянбиркуй, рах-рах лебалара къаршибиркул саби. ГӀяхӀял ахӀенбалара, масала, тайная семья букӀуй лебил ахӀена. Нушанзи вахт тайная бируй. Магьар дигахъили хьунул лерхъусар, ахӀену? Лерхъусар. Магьар дигахъили хьунул кабкибе хьунул сар ах. Тайный бахъав, явный бахъав. КӀиэсиб букӀу лебли ахӀен, хьунул сар ахӀен ах. Хьунул сар ах. Ах хьунул адам биштӀатали бирули саби. Ахъулан тайный хъалиб декӀал ах. УбкӀухӀели, точно ровно доля бируси бахъес. Виахъули ахӀенра, ахъарса жузун карта. Мури хӀебурар. Яла акӀубил хӀевли вале, хӀегиб Аллагьни. Биологически яла акӀубил агара. Дигал рурси рахъаб, дигал дехӀе ахъаб. Асиза приёмный. ШаргӀикегуре, ебкӀибхӀели ах наследник ахӀена. Валибил секундтизи кокили ихӀялли рахъни ах. Ах наследник ахӀена. Наследник хӀевушайке, ахис доля биури ахӀен. Сунени дудешни ма ила мицӀирхӀели сунела желаниечила добровольно бедибали вопрос царасан. Наследствола хӀякьлизи биуй ахӀен ахис. Биуй ахӀен. Вали уй замана, рурси шери лугуй заманара, ах, ахила опекун, опекун хӀеврар ах, вали хӀеврар ах. Сунеке шарикули хӀедакӀибти шейке, ули хӀеврар. Ца кӀел базирди бу иша случай. Шел калшили сабри. ХьарбаибхӀели имамни, дила рурси саркьуса. КӀина-кӀина хьарбаили укӀар ах. УрбегӀла валула саб ах. Ца жагьайукьахӀели дихахъира. ХӀуни шери дедес ихтияр лебил гьаи. БиштӀахӀе рархрикьубирулса. Сунела каркирхунла рурси сар ах, рархрикьубил хӀебалли рукӀар. Ихтияр лебли ахӀен ахис рархрикьала. Сунела биологический дудеш леби се яхъила? Магьар дихила варахъибли ишдал саях. Ихунти моментуни дурул сар нушала. БиштӀалахӀели неш-дудеш декӀарбикиб замана, ах вари биштӀал чем виноват? Вали хизих пайгибли ахӀен, иш пайгибли ахӀенна, ил гъай дукӀути ахӀенра или, неш гӀебти адамтани шеридеш алабикӀус, ах рурси, буруй ахӀен ах. Ахъти наследникунира ахӀенна, буруйри ахӀенна, вали бери ахӀен ахъти. Ахъ далхӀедикиб секӀуцар. Ихъун секӀутир лер. Нушала урга дузули сар ахти, нушани по своему умозаключению, нуша гӀякьлу хӀисабли хӀисабдирули хӀина, дал диркути яна шаргӀла дидикӀуники хӀисабдарсан сар ахти. Ихъунти моментун лер.